Ɛeslama-nwen. S yisem Useqqamu Aɣerfan n tɣiwant At Wedrar, s yisem imezdaɣ n tɣiwant At Wedrar, ad d-nini i yinebgawen n lḥerma, ɛeslama-nwen, merḥba yes-wen. Akken nuɣ tannumi mkul seggas lawan-agi, nettruḥu-d pour rendre un hommage. Un hommage exceptionnel pour un homme exceptionnel. Wagi d Muḥya Ɛebdellah, ay atmaten, ad t-irḥem Rebbi, yemmut le 7 décembre en 2004, à l'âge de 54 ans, puisqu'il est le 1er novembre 1950. Il a eu sa licence en mathématiques, iruḥ ar Fransa pour préparer une thèse, mais yuban-as-d ubrid nniḍen, yuban-as-d ubrid leqdic ɣef tmaziɣt, ɣef yidles amaziɣ, yextar ayen nniḍen. Acimi ad awen-d-iniɣ un homme exceptionnel? Axaṭer ayen i yexdem, ulac wi t-ixedmen uqbel-is, ulac wi t-ixedmen mbeɛd lmut-is. Ismawen imeqqranen di ddunit, ama d Molière, ama Samuel Beckett, ama Pirandello. Wagi dagi irkelli, c'est des écrivains, poètes et dramaturges. Ttwassnen di ddunit, qqaren-ten di lakulat di ddunit kamel. Muḥya Ɛebdellah, ad t-irḥem Rebbi, yessaweḍ, yessenṭeq-iten-id s teqbaylit. Yella ixdem traduction, ixdem un travail exceptionnel. Ulac wi t-ixedmen am netta. Irra-d akk lecɣal-agi i xedmen wigad-agi. Ma twaliḍ, mi ara nwali Tacbalit, mi ara nwali Sin-nni, mi ara nwali Win irǧan Rebbi, ad as-tiniḍ belli teḍra teqsiṭ, teḍra di tmurt n Leqbayel. Ayagi yexdem irkelli, yexdem les poèmes, yefka-ten i plusieurs chanteurs, aṭas ifennanen i icennun s teqbaylit, i yecnan les poèmes-ines. Ad nebder Malika Dumran, ad nebder Yidir, ad nebder Ɛli Ideflawen. Wagi dagi irkelli cnan ismi ayen i yekteb Muḥya Ɛebdellah, ad t-irḥem Rebbi. Donc ass-agi nruḥ-d i wakken ad as-nerr tajmilt, i wakken ad d-nini ur t-nettu ara. Mkul seggas lawan-agi nettruḥu-d i wakken ad d-nini Muḥya d lmuḥal ad t-nettu. I gezzmeɣ aɣrum s lmus, ḥuzaɣ afus. Neggin idammen, a buh ay atmaten. Ruḥ azzel ar sbiṭar meqqar. Ruḥeɣ ar sbiṭar, a Ḥafiḍ a Seṭṭar, ziɣ terwi. Wussan wa nɣan, nnan-d d keččini. Mačči d nekkini, nnan-d d keččini. Nekkini ur mmuteɣ ara, ur mmuteɣ ara, ur mmuteɣ ara. Tzemmurt teɣli tisi, ayetma texreb nniya, ayetma texreb nniya. Ugadeɣ ad teglu yis-i, nekk ad gluɣ s meyya, nekk ad gluɣ s meyya. Nnig wafug tarusi, nnig wafug tarusi, tenxer taɛwint mi teɛya. Uh, ass-agi tcudd tyersi.